Po polu vôy li vile d'ossi lon, l' cwâr contint, dj'a gripé l' tiène. Ospitau, bordèl, purgatwêre, prîjon. T'èl sés bén, diâle, mès grangrènes, lès vèsses, si spanichenut come fleûrs. Dji n' daléve nén là po staurer m' pwène, mins, vî roûleû qu'a co do keûr, dji voléve î r'trover l' goût d'ène comére, ène trin.nêye, èt r'sinte d' pus près s' tchaleûr, mi rafyî, mi radjon.ni. L' bèle afêre, èle dwârméve todi è sès linçoûs do matin, pèsante, grigneûse, mau s' tièsse come tofêr. Dins l'anûti tot stwèlî d'ôr fin, dji r'wè voltî sès lôrdjèsses di plêji. Compurdez pouqwè dji raplique vêci si sovint. C'èst sûr qui ça n' richène pus qu' d'au lon, mins m' chène qu'in pièrâdje di famile î d'mère co. Qwè sé-djo?